It's your boy, welcome back with Renaldi Gilbert. Bale ulang deng kita, ma gengs, ma boy, Renaldi Gilbert. Bagimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. Di video kali ini, ma gengs, ma boy, kita mo beking, mo dengar cerita lucu Manado part dua ya, ma gengs, ma boy. Karena ini di part satu, ma gengs, ma boy, ini sudah banyak di kolom komentar ini, kita lihat ada yang minta ini part dua, part tiga, part empat ini. Aduh, so banyak sekali, eh. Memang sudah pelia. Mana, mana, mana part dua, mana part dua, part dua, part dua, opo, eh, banyak sekali memang, eh. Part dua, part tiga, part empat, memang, huh, so banyak sekali semua orang ini yang minta-minta depe part-part. Pokoknya so banyak, ma gengs, ma boy, yang minta pa kita supaya mo beking ni dia dan tidak perlu berlama-lama, ma gengs, ma boy. Langsung saja torang mo dengar cerita lucu orang Manado part dua. Depe judul Lambonan. Apa itu? Putar bale dang. Ini depe tamang satu ini, dia so tau Lambonan. Kong dia bacerita pa depe tamang, "Tamang, ada di kampung pa torang, kalo ngana mo lia tu pohong gedi, dia pe basar 50 orang baku polo akang, nyanda baku dapa tu tangang." Depe tamang so tau, ah, putar bale Lambonan ni. Lambonan. Lantaran dia so nafsu, kong dia bilang, "Jadi 50 orang baku polo akang, nyanda baku dapa depe tangang?" Oh, nyanda. Ah, so nda butul ni dia. Kong dia trus lawang lagi. Dia bilang, "Iyo, ngana belum lia tu torang pe gergaji. Depe panjang dari Amurang sampe Bolivar." Kong depe tamang tanya, "Eh, kong pende jo tu ngana pe gergaji tu dia?" Kong dia bilang, "Iyo, da sadia akang mo potong ngana pe nene pe pohong gedi." Bacerita tinggi, bacerita tinggi, so Abu Nawas samua, ma gengs, ma boy. Memang nostalgia, nostalgia. Oke, next. Depe judul, Brur. Sondo. Ah, ini dia. Wih, ada sondo. Ni papa anak dang pi bapete cingke to. Tinggal di kobong. Pas dang ni Leo da so tinggal di kobong to. Iya. Leo da bermain-bermain di muka, kong depe pa pangge, "Leo, ya, makang jo." "Sadiki le, Pa," Leo bilang. Pa bala, "So mo dingin, Leo." "Sondo jo dang, Pa." Depe pa, "Sondo apa ubi?" Sondo apa ubi? Memang. Depe judul Suling Sakti. Dia kan mo suka mo cari ilmu tu. Dia naik gunung. Bagitu dia so sakti, dia turun. Kong depe guru se pusaka pa dia. Suling Sakti. Pas depe turun, serigala dola. Dia tiop tu suling, lari tu serigala. Depe kedua, harimau dola. Pas harimau pe dola, dia tiop tu suling, lari lagi tu harimau. Harimau lari. Depe ketiga, singa. Dia tiop, tu singa nda lari. Kong kiapa dia nya lari? Pongo katu tu singa. Pongo katu tu singa, memang dia terkampang. Ada bilang apa, Suling Sakti bagimana le, Bu? Halo, belajar bahasa Inggris. Wih. Baru keluar ulangan ini. Jadi pas mau ulangan terakhir bahasa Inggris, depe mama tanya, "Lo, besok ngana ulangan apa?" "Bahasa Inggris, Ma." "Oh, kalo bagitu, Ma mau tes pa ngana. Lo, kalo mama?" "Mother no, Ma." "Kalo papa?" "Father, Ma." "Kalo meja?" "Table no, Ma." Ah, jago. Boleh ngana, Lo. Memang boleh. Kong depe mama langsung bilang, "Co ngana ka belakang rumah." Pe mama se tunjung dang pisang masa. Kalo pe dapa lia pisang masa, dia langsung baja pa depe mama, "Mother, tu pits so mas." Pisang itu so masa. Sudah. "Mother, tu pits so mas." Berapa lama depe mama trus bilang, "No, kalo bagitu, Lo, ngana ambe pits jo kompos." Ih, masa kok bahasa Inggris, tu pits so mas? Iya, judulnya? Ada judul Alamat. Alamat. Ada satu pedagang ayam, pas panen. Jadi, ni ayam-ayam ini semua jual di kota. Dia panggil depe sopir, dia bilang, "Siapkan jo ni ayam-ayam dan mau pi jual di kota." Jadi, langsung muat di open cup, pake keranjang, pake penutup. Nah, langsung pigi, ini cip bilang, "Eh, sopir, ini ne depe alamat, ngana bawa di alamat ini." Bilang, "Oh, iyo, beres." Pas di lampu merah, berhentikan ni oto, baru ini ayam-ayam ini fugado. Akhirnya, dorang baku tola, tabuka tu pintu keranjang. Akhirnya ni ayam terbang-terbang keluar. Nah, itu tu tanta bilang, "Eh, sopir, tu ayam-ayam ini napa so kaluar." Nda peduli. Kong dia bilang gini, "Uh, ni ayam-ayam le pe biongo. Mo pi mana dorang, sedangkan alamat da pa kita?" Sopir yang biongo, bukan tu ayam yang biongo. Kaca di rumah. Judulnya Anak Durhaka. Anak durhaka. Anak durhaka. Maling Kundang dia itu, bro. Maling Kundang. Jadi cerita begini, depe mama da pangge-pangge, "Alo, Alo." Minta Alo cuma da bermain kaniker. Sudah to, serta so bermain kaniker, depe mama datang. "Alo, ngana ini mama da pangge-pangge." Kong Alo bilang, "Ih, kita cuma ja angka-angka kening." Kong depe mama bilang bagini, "Alo, pi bli akang tomat mama di warung, napa doi 500." Kong Alo bilang bagini, "Bagini jo, Ma, ta kase doi 1000, Ma pi bli jo." Aduh, memang kurang ajar do, kang. Kong depe mama bilang, "Eh, ngana ini anak durhaka. Tau piara bebe daripada bapiara pa ngana ini." Kong Alo bilang, "Iya, Ma, piara jo bebe supaya boleh suru ka warung." Kurang ajar memang ngana, Lo. Depe judul Bogo-bogo. Bogo-bogo. Ini ada ni oma, mo potong jalang to. Kong kage dari arah kanan, ada motor pe laju skali. Aduh. Pas oma so di tenga jalang ini, kage motor so takikis pa oma. Kong kasiang ni oma kan amper tatabrak. Iyo. Kong tu da bastir motor, dia mo setel mara, turung dari motor, ko feto pa oma. Dia bilang tu, "He oma, bogo-bogo oma, cuma mo bapotong jalang le nintau." Oma balas le bafeto. "He nyong, ngana tu bogo-bogo. Hele mo tabrak pa oma-oma, nda kena." Setelah tabrak pa oma, oma minta ganti rugi lagi. Depe judul Disiplin. Disiplin. Ada cerita ni tante, dia ada anak dua. Yang tua so 6 taong. Kong tu depe ade 2 taong. Supaya tu anak-anak besar bagus, jadi mama bilang, "Ngoni, kalu mama da tidor, jang kase bangun. Kadua, dijadi tu bakase ajar disiplin. Kalu ada tamu, jangan dudu rame-rame deng mama. Ngoni di kamar. Kalu mama da makang, ngoni boleh bicara. Jadi kalu da makang, jang pangge bacerita." Depe anak dua, depe mama so abis kase makang. Depe mama bilang, "Pet, deng Leo pi bermain dulu di luar. Eh, mama mo makang." Jadi pigi bermain anak dua di luar. Kemudian 5 menit maso kamar ni Pet yang tua to. Yang tua. Dia lari-lari, kong dia bilang, "Ma, ma." Mak bilang bagini, "Uish, mama so bilang apa? Samantara makang, jangan bicara." Jangan bicara, eh? Kaka ke tu cuma nangis, "Ma." Diam, dudu di situ. Nah, gitu. Oh, jadi dia korek-korek pipi, depe mata balele aer mata. Samantara manangis, mama abis makang, cuci tangan, kong dia bilang, "Sini, Pet, kiapa?" "Mama, ta mo bilang, ade maso parigi." Tolong. Aduh. Ingat tahang nanti ade sudah parigi. Opa dia anak laki-laki dang. Oke. Ini da bermain ini anak ini. Kong bermain tau tu macis gas. Tahu. Cuma ni macis gas so abis minya. Kong ada pe kuti, dia lia semacam kilat kata. Kong ni opa, tau jo opa tegang baca koran. Kong dia kase lewat pa opa pe muka, "Opa, kilat." Kilat. Opa bilang, "Iyo, kong opa so tau kilat." Dua kali bagitu le, "Opa, opa kilat, opa kilat." Dia kase lewat pa opa pe muka. Opa kote, ya, ada batas kesabaran tu. Opa so nafsu, iyo. Bae-bae dia baguntur. Eh, kong sudah, opa, pas katiga kali, ko opa lapas opa pe pulungku. Ha, napa tu? Opa do kurang ajar. Pulungku, opa langsung bilang, eh, apa opa bilang? "Ujang tu, awas banjir." Manangis tu kan. Aduh, kasihan opa. Kase tu dapa pa opa, abis opa-opa pukul anak kacili no. Judul, judul Kucing Pande. Tusa dang. Tusa. Eh, tusa, eh? Kucing pande. Ini Bro Leo. Bro Leo ada piara tu kucing dang pande. Tusa depe nama. Tusa depe nama. Depe tamang Alo datang di rumah, kong dia bilang pa Alo, "Lo, nah, lia ta pe kucing, eh. Pande skali dia." "Sambarang jo ngana." "Eh, kita lia, eh. Kita pura-pura tembak pa dia. Tang, tang. Nah, lia ko dia pura-pura mati, eh." Kong Alo bilang bagini, "Sol, oh, asal cuma coba." Kong sudah no, Leo tu su bage, bage, "Tang, tang." Ulang lagi, "Tang, tang." Ini kucing nyanda ba ini dang. Nyanda barubu. Nyanda barubu. Cuma minum-minum tu susu. Ko Alo bage, "Dasar ngana Leo no, pembaleo." Kong apa Alo bilang? "Eh, apa dang? Dia tau ko ta pura-pura da tembak." Pura-pura ada tembak. Iyo, butul kata no, kucing pande no. Dia tau no, dia pura-pura da tembak, iyo to. Anak kecil satu ini dia pergi sekolah, bikin pekerjaan rumah. Oh, ini bukan cerita lucu Manado, tapi ini sudah cerita lucu Papua kalau tidak salah, mop Papua ya. Anak kecil satu ini dia pergi sekolah, bikin pekerjaan rumah. Sampai di sekolah begini, ibu guru periksa matematika, banyak yang salah. Ibu guru tanya, "Kira-kira di rumah siapa yang bantu kau?" Dia bilang, "Sa pu bapak yang bantu saya." "Pantas kau pu bapak kam dua goblok sama." Dia pegang buku tulis dan dia pulang, sampai dia bapak tanya, "Kenapa? Kenapa kau menangis?" "Ibu guru bilang, saya deng bapak goblok sama." Oh, bapak marah dan langsung parang sabel Amerika yang dulu simpan-simpan itu keluar panjang ini dan pegang pergi ke ibu pu rumah, mau cari ibu buat mau potong ibu. Sampai masih di jalan depan aspal lagi, paitua so gosok itu parang itu kring krak, kring krak di bawah. Krik krak, krik krak, menyala-menyala tuh sampai di muka pintu begini. Mata menyala, tok tok ke pintu, tok tok. "Selamat pagi, selamat pagi, selamat pagi, selamat pagi, selamat pagi." Mata menyala ini. Emosi tinggi nih. Begitu pintu rumah terbuka, bapak mau potong begini, padahal ibu pu suami yang keluar, baju tentara lengkap, lorek. Begitu bapak yang tanya, "Ada apa? Bapak, ada apa?" Dia bilang, "Ah, tidak, bapak. Sa mau datang tanya ibu guru, kira-kira orang tua murid kerja bakti di mana?" Ih, mo stel-stel le kwa potong tu guru, panako dapa lia seragam ngana, kang? Mahmed ini dia sekolah, tapi satu waktu begini dia sakit. Sakit, jadi perut sakit. Sakit terus terguling-guling di tempat tidur, tidak bisa masuk sekolah. Dia pu teman datang lapor sama dong pu guru. Lapor bilang, maksud dia itu Mahmed sakit terus taguling di tempat tidur. Tapi harus lapor deng bahasa Belanda. Di bahasa Belanda nih pace bingung ya, dia bilang, "Aduh, bagaimana nih?" Tapi dia pikir-pikir, ah, oke. Mahmed ini sakit, sakit berarti kan sick. Kalau yang taguling-taguling ini, guling-guling berarti roda yang terguling toh. Terus roda yang taputar. Terus tempat tidur, oh, dia ingat-ingat, oh, bed. Jadi langsung dia datang pagi-pagi, dia lapor sama guru. Dia bilang, "Jij morgen, meneer." Oh, meneer juga, "Morgen." Dia maksud kasih tahu, "Meneer, Mahmed sakit, dia taguling-taguling di tempat tidur." Tapi dengan dia pu bahasa yang dia pikir ini, jadi dia bilang, "Meneer, Mahmed is de ziek, de zak, de rodel, rodel Bethlehem." Mahmed is the sip to sap. Ya, mungkin begitu cuma, gengs, mabai kita pe video tentang hari ini ya. Jangan lupa untuk selalu stay safe ya. Everybody sing song of duda-duda. So lunas tapi utang yang dari padua. Dan begitu jo. See you in the next video. Dadah.